جی ناظرین، اگر تساں ساݙے چینل تے نویں ہو تاں چینل کوں سبسکرائب کریسو، لائک کریسو، کمنٹس کریسو۔ بہت شکریہ، بہت مہربانی۔ السلام علیکم پیارے دوستو، کیا حال ہے سائیں؟ ٹھیک ہو، سیٹ ہو؟ میں امید کرینا کہ میݙے سارے سڄݨ ٻیلی بالکل ٹھیک ٹھاک تے خوش باش ہوسو۔ ہک دفعہ ولا عبدالرزاق زاہد سرائیکی جھوک ٹی وی تے تہاݙے نال حاضر ہے۔ سݨو سائیں، اڄ اساں جیڑھے دوست نال ڳالھ مہاڑ کریندے پئے ہیں، کافی عرصے توں ایں دوست دی میکوں سک ہئی کہ میں کافی عرصے کافی لوکاں کولوں سݨی ودا ہم کہ خوبصورت شعراں دے، خوبصورت ݙوہڑے، غزلاں، گیت۔ اڄ سݨدے ہیں، ایندے نال ڳالھ وی کرینے ہیں کہ کتنا ہک کیڑھے درد ہن اینکوں، جیڑھے انہیں کولوں اینجھے دردیں بھریا کلام اکھوینن یا اے ݙوہڑے آہدے ودن۔ جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام سائیں۔ ملک عباس صاحب، کیا حال ہے سائیں؟ الحمدللہ سائیں، دعائیں ہن، شکر اللہ دا۔ عباس صاحب، تساں سݨیا کہ تساں ٻہوں خوبصورت ݙوہڑے آہدے وے، تاں کیڑھے ݙکھ ہن جیڑھے تساں اتنا ہک دردیں بھرے تساں ݙوہڑے آہدے وے؟ بس خاص ݙکھ تے نہیں سائیں، بس الحمدللہ ہک ہر انسان ہے، کہیں نہ کہیں کوں کوئی ٹینشن ہے۔ تے صاف ظاہر ہے، میکوں وی کوئی ٹینشن ہے۔ جیندے وچ میں، نہیں نہیں، ایندا مقصد اے ہے کہ اساں اتھوں ایہو اندازہ کریندے پئے ہیں، کوئی یار شار دا چکر مکر ہے کوئی۔ جی ہا، جی ہا، ہک میݙا ٻہوں وݙا جگری یار ہا، جیکوں میں اپݨا دل ݙے ٻیٹھا میں۔ اچھا۔ اوں بندے نے میݙے نال ٻہوں وݙا دھوکا کیتے۔ اوئے ہوئے۔ ایں حوالے نال میں، ہائے ہائے، پچھے اپݨے غم دے وچ آ کے میں شاعری شروع کر ݙتی۔ اچھا، دھوکا، او تہاکوں چھوڑ ڳئے یا مر ڳئے؟ نہ، چھوڑ ڳئے، مر ڳیا ہووے ہا تاں جان چھٹ ڳئی ہووے ہا۔ چھوڑ ڳئے۔ اوئے ہوئے۔ ناظرین، خدا دی قسم ہے، ایہو جیہیں جیڑھے ویلے میں ڳالھیں سݨداں، میݙا اپݨا دل، یار، ݙیکھو نا، اساں وی تاں دلیں آلے ہیں یار، دل، ساݙے اندر وی تاں دل ہے نا۔ ݙکھیں دیاں ڳالھیں سݨ کے آپ کوں ݙکھ آوݨ پئے ویندے۔ سݨو وی، اساں بس۔ عباس صاحب، تساں اپݨے ݙکھ بھریا کیا تساں اظہار کریسو، کیا سݨویسو؟ بس سائیں، تہاکوں ہک ݙوہڑا سݨاوݨا چاہنا میں۔ واہ، واہ۔ ہر وقت دے واقف لوک ہسے، واہ، ہر وقت دھیان دو تݨدے ہیں۔ واہ، واہ۔ کوئی ہک ادھ یار نصیب اچ نہیں، ارمان ارمان دو تݨدے ہیں۔ اوئے ہوئے، اوئے۔ کݙی تݨدوں تاݨیاں مونجھیں دیاں، کݙی اپݨی جان دو تݨدے ہیں۔ متاں زاہد بھوئیں دا بار ہوں، پئے تہوں اسمان دو تݨدے ہیں۔ اوئے ہوئے ہوئے ہوئے۔ ناظرین، اے تساں سݨدے پئے ہاوے کہ بندہ اتنا ہک دھوکا جھل کے زمین اسمان وی اوکوں ہک نظردا پئے، اور انہیں دا، یعنی کہ ایں وقت جیڑھا روح مزاج اے، او مزاج وی زمین توں اٹھݨ آلا اے۔ تاں اچھا، عباس سائیں، تساں اے ݙسیسو کہ اے کیویں مسئلہ، کتنا عرصے کولوں اے تہاݙے نال سلسلہ چلدا پئے؟ ݙیکھو سائیں، میݙا جیڑھا دوست ہا، میکوں جیڑھا چھوڑ ڳئے نا، اوندے ہی میݙی تعلق بݨاوے 2010 کولوں۔ اچھا۔ اے 2021 دے وچ آ کے اوں میکوں چھوڑ ݙتا۔ 11 سال بعد؟ 11 سال بعد اوں میکوں چھوڑ ݙتا۔ اوئے ہوئے ہوئے۔ جیندے وچ میݙی تاں کوئی غلطی کوئی نہیں۔ اچھا، بس تساں اے ݙسیسو، کݙاہیں تساں اوں یار دے ݙکھ دے وچ کلہا ٻہہ کے، کلہی کوٹھی دے وچ بلب بند کر کے، اندھارے دے وچ ٻہہ کے کݙاہیں رنے وے؟ ݙیکھو سائیں، اے ڳالھ ݙسݨ دی کوئی نہیں، لیکن ہک ݙینہوار میں اوندی یاد ہے رو پیا۔ اتنا رنا، اتنا رنا، زار و قطار رنا۔ بس میݙے کولوں اتنی الفاظ کائنی، کیونکہ میں تہاکوں اتنا ݙسینا تاں خبرے ہݨ وی میکوں رووݨ آ ونڄے۔ نہ عباس سائیں، مزید نہ ݙسائے، آپ اساں ݙکھیں آلے ہیں تے کہیں دے ݙکھ سݨ کے ساݙے کولوں برداشت نہیں تھیندی، تے ساݙا دل آہدا پئے ہک کوئی ٻیا ݙوہڑا ولا بند سٹوا۔ ضرور سݨینے ہیں سائیں۔ تساں سائیں ݙوہڑے سݨدے ڄلو تے اے درد بھری کہاݨی ہے، ہاں۔ ایویں ٹردی ڄلو۔ سائیں، سائیں۔ میݙے پپلیں تے آ ݙیکھ تاں سہی، تیݙے ہر ارمان دا بار کھڑے۔ واہ۔ نمی سہہ سڳدی ݙکھ تھوڑے کر، اڳے ڳل گزران دا بار کھڑے۔ واہ۔ کجھ سوکھا کر، پٹھ موت میݙو، میݙے جسم اچ جان دا بار کھڑے۔ نمی زاہد بھوئیں تے ٻہہ سڳدی، میݙے سر اسمان دا بار کھڑے۔ ہائے، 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 ہائے۔ واہ، واہ، واہ سائیں، کیا کمال ہے، کیا بند ہے۔ سݨا، جگر ݙلیا ہوئے میݙے خیال اچ نا۔ واقعی ݙلیا ہویا ٻہوں۔ بس ایندے جگر دے بارے تہاکوں ݙساں تاں خبرے تساں ول رو پوسو۔ اوئے ہوئے۔ بس آخری ݙوہڑا تہاکوں سݨاوݨا چاہنداں۔ واہ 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 واہ۔ میݙا پیر فرید ہک پھل لکھ ݙے، ݙینہہ لہݨ توں پہلے ول آوے۔ میں اکھیاں نوٹ کے ٻہندی پئی، میݙے ٻہݨ توں پہلے ول آوے۔ میکوں ݙر لڳدے بھاݨے بھک تے ہن، بھک ڈھہݨ توں پہلے ول آوے۔ متاں طارق ڄٹیاں ݙیکھ گھنن، ہنج وہݨ توں پہلے ول آوے۔ واہ واہ سائیں، کیا کمال ہے، کیا کمال۔ اچھا، تہاکوں ہالی تک وی انہیں دے ولݨ دی امید ہے؟ نہیں، میکوں امید کوئی نہیں۔ او ول وی آوے تے میں نہیں اپݨاوݨا چاہندا، میکوں اوندی ضرورت کوئی نہیں۔ کیونکہ جݙاں میں اوکوں محبت کیتی ہے، نہیں عباس سائیں، معذرت دے نال اساں اے ڳالھ کریسوں کہ بھاویں یار، معشوق، عشق، محبت، اے تاں 11 سال گزرین، 11 صدیاں گزر ونڄن تاں او ول آوے تے یار تاں انہیں کوں ڳل نال لیندا ہوندے، تاں تساں کیویں آہدے پئے وے میں انہیں کوں نہیں اپݨاوݨا؟ ݙیکھو سائیں، یار جیڑھے ہوندن نا، اوں بندے کوں تاں میں اپݨے جگر دا خون وی حاضر کر ݙتا ہئی۔ لیکن یار جیڑھے ہوندن، او چھڑیندے نہیں رہندے۔ جیڑھا چھوڑ ڳئے، او خار بݨ ڳئے۔ ٹھیک ہے، او چھوڑ ڳئے، او اپݨے حال تے خوش رہوے۔ ساݙی اے دعا ہے، او خوش رہوے۔ باقی میں اپݨاوݨا نہیں چاہندا اوں بندے کوں۔ اچھا، اے ہک میں ٻی ڳالھ اے تہاݙے نال ایڈ کرݨا چاہساں کہ جناب ہوݨیں خوبصورت ڳالھ کیتی ہے کہ جیڑھے یار ہوندن او چھڑیندے نہیں رہندے۔ تے میں اے آکھساں عباس سائیں، جیڑھے چھوڑ ویندن او یار ہی نہیں ہوندے۔ او یار نہیں ہوندے، او لالچی ہوندن۔ آخر دے اتے ہک ولا ٻیا تہاݙے کولوں بند سݨسوں تے ول۔ بے ربط خیال دا ہر لمحہ، جیویں آہدے کر ݙکھلیندا نی۔ جے جیواں تاں حق نی ملدا، جے مراں کوئی مرݨ ݙیندا نی۔ خود غرضی دا او عالم ہے، کوئی سچا تھی الویندا نی۔ کیڑھے جرم دا زاہد مجرم ہاں، کیوں بھوئیں اسمان لکیندا نی۔ جی سوہݨے سامعین، اے تساں خوبصورت کلام سݨدے پئے ہاوے عباس سائیں ہوݨیں کولوں۔ اچھا، اے آخری ݙوہڑے دے سݨݨ دے وچ تہاکوں میݙے جسم دے اتے اتنا ہک کنڈیر طاری تھئی ٻیٹھی ہے جو میݙا دل آہدا پئے، سچی ڳالھ ہے، انہیں کوں ڳل لا کے میں وی روواں۔ او میݙا رووݨ تے ٻہوں دل آہدا پئے۔ جی سامعین، انشاءاللہ زندگی رہی تاں ول ملسوں۔ ایں وقت اپݨے میزبان عبدالرزاق زاہد کوں ݙیسو اجازتاں۔ اللہ سوہݨے دے حوالے۔